Horas banta haganupan, salam sehat hun Indrapura. Yakin do ahu, nasiam pe sehat do homa, age hanami pe sehat ijon. Bani kesempatan on, hita sihol manangkasi naha do buah daripada pertobatan bani pardalanan ni goluhta. Tapi paima ibasa hita hata ni Tuhan bani Jona bindu 3 ayat 1 das hubani 10, dear ase martonggo ma lobei hita. Tuhan Naibata Bapa na marianan i nagori atas, sihol hanami Tuhan manjalohon hatamu. Halani ai buka Ham uhur pakon ni pingkiran nami, Bapa, ase iarusi hanami hatamu. Amen. Hubanta haganupan, nasiam na ija pe marianan, hubasahon hubanta Jona bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 10, sonon isobut. Dob ai roh ma use hata ni Jahowa paduahalihon bani si Jona sonon: Bingkat ma ho laho hu huta Niniwe, huta na bolon ai, anjaha dilohon ma ijai hata sipatugahonku bam. Jadi bingkat ma si Jona laho hu Niniwe, domu hubani hata ni Jahowa. Tapi huta na bolon do, huta na bolon tumang do huta Niniwe ai. 3 ari mardalan bolagni. Dob ipungkah si Jona mardalan ibagas huta ai parsadarian, idilohon ma: 40 ari nari mando, jadi marongrong ma Niniwe. Jadi porsaya ma halak Niniwe bani Naibata. Itingtingkon sidea ma ase marpuasa. Jadi marhiou guni bei ma sidea humbani halak na magodang ronsi na etek-etek. Dob das ma barita ai bani raja Niniwe, jongjong ma ia humbani paratasni, itanggali ma pakeanni, isorungkon ma baju guni, anjaha hundul ma ia bani abuan. Dob ai isuruh raja ai ma na martingting paboahon i Niniwe, songon na niparentahkon ni raja in ampa hasomanni na sangap-sangap. Jolma barang pinahan, lombu barang biri-biri pe, seng bulih mandai atap aha pe, seng bulih manggagat, bah pe seng bulih inumonni. Maningon marhiou guni do haganup, jolma atap pinahan pe, anjaha gogoh bei ma dilo-dilo bani Jahowa, anjaha ganup jolma maningon mulak do humbani dalanni na bajan ai, ampa humbani hagedukon na hinorjahon ni tanganni. Ise mambotoh, andohar marpangulaki uhur ni Jahowa, anjaha isolsoli dirini, isalpuhon pargajak ni ringisni, gabe seng magou hita. Jadi dob idah Jahowa pambahenan ni sidea ai, ai ma na mulak ai sidea humbani dalan ni sidea na bajan ai, gabe isolsoli Naibata ma dirini, pasal hamagoon na nilumbahonni sibahenonni bani sidea. Jadi seng be saut ibahen. Ai ma dasni. Dear, hubanta haganupan, na ija pe nasiam marianan, gati do hita mandodingkon, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini harus jadi berkat, ninta. Tapi gati on diperhadapkon, lang sanggup kita saat Tuhan memberi kesempatan hubanta untuk menjadi berkat. Ondos-ondos na iberehon Tuhan hubamu, sipata ra do ai mambahen ham lang sanggup menjadi berkat. Ra do sonon. Ibere Tuhan do sebetulnya kesempatan banta bani goluhta. Tetapi sekaligus juga kesempatan ai berhadapkon bani piga-piga kesulitan yang harus kita hadapi. Piga-piga kesempatan na ibere Tuhan hubanta harus diperhadapkan kepada pikiranta ai adalah menjadi pergumulan, menjadi paruntolon. Hubaen contohni. Anggo idah kita naha nokan ai Junus atap pe Jona. Ibere Tuhan kesempatan hubani laho patugahkon hamubahon ni uhur, pertobatan di kota Ninive. Nah, tentunya kesempatan na ibere Tuhan hubani untuk menjadi berkat di Ninive. Tapi faktani adalah dia diperhadapkan kepada logika halani ibotoh do naha karakter di kota Ninive. Ibotoh do naha penduduk di kota Ninive. Yang bisa saja begitu dia hadir menyampaikan kabar baik pertobatan ijai, ia justru merasa tidak nyaman, menjadi ancaman bani nyawani terlebih. Itu menurut versinya Junus atap pe Jona. Hubanta haganupan, gati do hita sonai. Ibere Tuhan do banta ondos-ondos laho mangkorjahon juma. Ibere Tuhan do banta ondos-ondos laho marsikolah. Ibere Tuhan do banta ondos-ondos laho mangkorjahon atap aha pe. Tetapi tidak serta-merta juga saat iondoskon hubanta ai tidak ada tantangan di sana. Pasti ada tantangan. Pasti ada berbagai yang harus kita hadapi yang tidak sesuai dengan pikiranta. Tapi dah kita, on ma na ihorjahon ni Jona. Dia tidak sanggup mengemban tugas na berangkat ku Ninive, tapi justru ia ingkar humbani ondos-ondos na iberehon ni Tuhan hubani. Ai ma untuk mambahen pertobatan di Ninive. Lalu ia rup do tong, berangkat do tong ia. Tapi bani bahasa Simalungun disebut maporus, dia melarikan diri dari tanggung jawab yang di Tuhan berikan hubani. Dia berangkat ke Tarsis. Betul, dia naik perahu, kapal, tapi dia ngambil rute ni Tarsis. Dia bukan ke Ninive. Artinya, dia mencoba menghindar humbani ondos-ondos na dob iberehon Tuhan hubani. Hubanta haganupan, saur ibotoh hita, dob konsi berangkat ia, ia menghadapi tantangan justru na lebih berat. Ai ma saat menghadapi ombak. Age pe ipapodom-podom dirini ibagas kapal ai, tapi teguran ni Tuhan jelas hubani. Ai ma, dia harus dibuang dari kapal itu. Janah ipangan ikan na banggal selama 3 ari. Ceritani, ibagas na 3 ari ai ia martonggo hubani Tuhan, dan Tuhan mengampuninya. Hubanta haganupan, gati hita parlobei lusut ase mandasori. Artinya duluan salah, baru kita sadar. Syukur kalau mau memperbaiki. Itu namanya pertobatan. Tapi Jona, sesudah dia mengalami pertobatan, dia tetap marondos hubani Tuhan, dia dimuntahkan oleh ikan itu, dan teks on ma hubani. Kesempatan kedua ibere hubani Jona. Berangkat, misinya tetap sama, yaitu ke Ninive. Hadapi. Halani bukan Jona yang berangkat ke situ, tapi Jona menyampaikan hata ni Tuhan maningon padasonni i Ninive. Nai ma homa ni hita. Anggo dong iondoskon Tuhan hubanta, baik ma ai i tongah-tongah ni keluargata, baik ma ai ondos-ondos humbani pihak-pihak adat pakon ni na legan, jangan ke Tarsis. Berangkatlah ke Ninive. Tantangan? Ya, pasti ada tantangan. Halani sadokah ni on hita suka kepada nyaman, bukan suka kepada tantangan. Hubanta haganupan, tantangan apakah membuat kita menjadi terpuruk? Tetapi tidak. Tantangan itu membutuhkan keseriusan na humbani Tuhan. Jona diberikan kesempatan kedua kali. Berangkat ke Ninive. Janah bani teksta nongkan ai dia berangkat. Berangkat diawali dari pertobatan. Hamubahon ni uhur. Hamubahon ni uhur ni Jona membawa dia, age pe ai kota na banggal kota Ninive ai, tapi mamboan ia tetap hidup ini adalah kesempatan untuk menyampaikan harosuh ni Tuhan. Pertobatan ni Jona ai, hamubahon ni uhur ni Jona ai, idah hita aha dampakni. Na pertama, hamubahon ni uhur ni halak na mambogei. Akhirni, anggo ibasa hita nongkan ai bani teks ai, haganupan masyarakat na i kota Ninive, penduduk ni kota Ninive, Ninive, dob ai ipungkah Jona ma mardalan ibagas huta ai parsadarian. Idilohon ma 40 ari nari mando, jadi marorong ma Ninive. Jadi porsaya ma halak Ninive bani Naibata. Itingtingkon sidea ma marpuasa. Jadi marhiou guni bei ma sidea humbani halak na magodang ronsi na maetek. Hubanta haganupan, pertobatan Jona menjadi pertobatan bagi masyarakat. Na ihadapi hita sonari adalah kesulitan bani pandemi. Kita mau merenung. Kita mau merenung. Hamubahon ni uhur, pertobatan yang selama ini kita sudah hidup nyaman. Tapi Jona mangkatahon, paubah uhur, pertobatan. Janah masyarakat ijai haganupan mandalankon pertobatan ai, marpuasa. Marpuasa artini mangkorom bani haganupan hasomalan-hasomalan na boi mambahen sidea madabuh hubani dosa. Sidea marpuasa, memberikan waktu khusus bagi Tuhan, kembali ke jalan yang benar, dan itu dilakukan haganup. Haganup. Dob das barita ai nini bani na magodang ronsi na maetek. Haganupan, orang tua, na maposo, niombah, dakdanak, das hubani, idah hita nongkan ai, pinahan ni sidea pe. Haganupan. Haganupan maningon bertobat, haganupan maningon berubah. Nah, anggo jujur hita, bani na idompakkon hita sonari, siapa yang berubah? Ya mungkin moru-moru otik dassa. Tapi pertobatan na i Ninive betul-betul massal. Haganupan. Das hubani horja ni sidea. Das hubani pinahan ni sidea. Das hubani haganupan aktivitas ni martudung-tudung guni, artini manosal, artini manosopotkon dosa. Nah, hubanta haganupan sipata kadang anggo adong persoalan bani keluargata, saat na sonai ai pati paling piga-piga tertentu dassa na ra mangalami pertobatan. Ya paling ma inang roh rajin ni hu gareja. Paling ma niombah isuruh marminggu, marsikolah minggu. Ya anggo hita bapa. Tapi hita do na gati mangaluh. Artini mangaluh, ya, non ma hita on nini. Tapi mana daripada pertobatanta ai mambuahkon perubahan ai? Anggo Jona nongkan ai ibere Tuhan kesempatan hubani pertobatan, mase hita lang? Idah hita naha dampak ni pertobatan ni Jona ai, dob konsi manangar hata ni Tuhan sidea, i kota Ninive ai na iboankon ni si Jona. Mereka berubah. Dob konsi marubah idah hita ai, das ma ai hubani homa ni raja. Raja pe dia nini idah hita ijon. Ase ningku sobut nongkan ai haganup. Haganup mangalami pertobatan. Dob das ai bani raja ai, jongjong ma ia humbani paratas, itanggali ma pakeanni, isurungkon ma baju guni anjaha hundul ma ia bani abuan. Juga adalah sikap merendah, berubah, pertobatan. Na sadokah ni on mungkin, inang bapa, lang adong hamubahan lalap banta. Mungkin kita menganggap selama ini kita benar. Mungkin sadokah ni on ianggap hita lang dosa na terjadi banta ai. Mungkin sadokah ni on ianggap hita non ma parugamaon na sintong. Anggo domma gabe halak Kristen, non ma, non ma, non ma. Tapi sadari on Tuhan mangkatahon hubanta, marubah ma, bertobatlah. Pertobatan ni Jona mambahen bertobat kota Ninive. Janah bertobat homa ni raja ni. Janah raja ai ma menyeruhon pertobatan use, das hubani lapisan-lapisan bawah, das hubani pinahanni. Jadi idah hita buah daripada pertobatan itu, pertobatan ni Jona, pertobatan ni raja, pertobatan ni masyarakat, janah ai patubuhkon pengampunan na luar biasa humbani Tuhan. Nini 40 ari mando, marongrong ma Ninive. Tetapi pertobatan ni haganupan na i Ninive ai mambahen mulak, marpangulaki uhur ni Jahowa. Idop ni uhur. Pangindoanta sonari, naha namin, ase marpangulaki uhur ni Tuhan hubanta, iampuni hita bani pandemi on. Hita semua haganupan bertobat. Hanami, au. Age hita haganupan, aha na dob iondoskon hubanta, aha na dob itonggohon hita, aha na dob ihaporsayai hita? Pertobatan ai harus dibarengi dengan perubahan sikap. Perubahan sikap ai anggo idah hita mambahen marpangulaki uhur ni Jahowa. Marpangulaki uhur ni Naibata. Seharusnya 40 hari maningon hancur ma kota Ninive. Seharusnya maningon lenyap ma haganupan ai. Tetapi pertobatan itu pintu pengampunan mambahen marpangulaki uhur ni Jahowa. Jadi hubanta haganupan, gati hita domma terperangkap bani rasa aman, terperangkap bani hasomalan, na dob somal sonon, na dob somal sonon, na dob somal sonon, sehingga ketika ada tugah-tugah hubanta laho marubah, laho sonon, kita anggap itu menjadi tantangan, maka kita anggap itu menjadi pergumulan, sehingga susah kita untuk menghadapi. Tetapi Tuhan mangatahon ham untuk menjadi berkat, untuk menjadi pasu-pasu. Hubahen contoh ni sonon. Adong ma sahalak raja na betul-betul penyayang terhadap rajawali. Manuk-manuk rajawali, burung rajawali. Nah, halani rosuh ni bani burung rajawali, dia pelihara dua anak rajawali. Nah, isiapkon haganupan makanan ni, isiapkon tempat ni, raja on betul-betul penyayang. Bahkan ibaen ma on gabe sada ikon, atap ikon ni diri ni bahwa dia adalah rajawali. Halani ianggap ni sayap ni kuat, sayap ni bisa terbang tinggi, rajawali non ma i bagas uhur ni indah dan perkasa, kira-kira sonai. Jadi dob konsi marbanggal burung rajawali on, harap ma uhur ni boi ma holi habang on, nini uhur ni. Boi ma holi habang. Tapi fakta ni dob konsi panorang ni namin habang, lang ra lalap habang burung rajawali on. Lang ra lalap habang. Ibaen pe dob pakata sonin lang ra habang, ipaluah-luah pe lang ra habang. Soh hassa, soh hassa sonin. Nah, raja tidak mau putus asa. Idilo ni ise na boi nianggap ni sanggup untuk mengajari rajawali on habang. Idilo ma ahli ni, na ahli bani ai. Idilo sahalak pelatih. Ilatih, ilatih, ilatih. Ternyata sangat menggembirakan, sangat menggembirakan. Sada humbani burung rajawali on, boi habang tinggi. Wuih, senang ma raja ai, da nini, bagus, bagus. Nah, dan hinggap kembali. Nah, tapi na sada on lang ra lalap habang. Lang ra lalap. Ikahua pe lang ra, ma ilatih-latih lang ra. Akhirnya si pelatih menyerah. Au raja nami menyerah, halani aha, lalap lang ra, lang huboto be, habis akal ma au, mase lang lalap habang ia, nini. Nah, raja mulai bingung, nah, aha ma on, nini uhur ni. Bani sada panorang idilo ni sahalak tukang kebun na gati marhorja i istana. Kira-kira boi do ibaen ho habang in, nini, hubani tukang kebun on. Siap raja nami, huupayahon, nini. Dalam tempo 3 menit habang burung rajawali on. Boi habang. Wah, tarsonggot raja on. Wih, nah, wih, mantap, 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 nini. Akhirnya naik pangkat ma si tukang kebun on. Nah, lalu ia marsungkun, nai ge, ikahua ho do ai mase boi habang. Hape sadokah ni on nai ma lang ra ia ma ilatih ma hua, nini. Otik do hassa, nini. Jadi aha ma na ibaen ni, nini, sonon. Hubaen on contoh ni. Ijon ma sadokah ni on ia manangkol, nini. Baen on panangkolan ni. Tempat hinggapnya burung rajawali itu biasanya di sini, nini. Jadi aha ma hubaen, nini. Huponggolhon, nini. Pak, huponggolhon on, hudabuhkon panangkolan ni on. Mau tak mau, ia maningon habang, nini. Betul, habang. Mase, sadokah ni on domma nyaman ia, raja nami. Sadokah ni on domma nyaman ia, ibere ham mangan, ibere ham minum, isihul-sihuli ham, haganupan kebutuhan ibere ham. Tapi sayapnya tidak difungsikannya. Kegagahan dia tidak berfungsi. Halani aha, dia nyaman di situ. Hubatta haganupan, nai ma gati hita bani goluhta. Saat kita merasa nyaman pada satu tempat, pada satu situasi, domma somal hanami sonon, domma somal hanami sonon. Lalu ketika ada perubahan, lalu ketika ada hal yang baru, kita anggap itu tidak nyaman. Kita menolak. Tapi justru di sana sebenarnya kita dipersiapkan Tuhan untuk menjadi berkat. Tuhan mangatahon hu Ninipe, kita pergi ke Tarsis, ija das. Tuhan mangatahon hita menjadi berkat i kantormu, i pekerjaanmu, i jumamu, bani haganupan horjamu, bani rumah tanggamu. Tetapi halani borat ai, ipilih ham zona aman. Domma somal hanami sonon, pendeta, nimu. Domma somal hanami sonon, kita sudah nyaman di situ. Padahal Tuhan tidak mempersiapkan kita hanya sampai di situ. Tuhan memberikan kekuatan yang lebih lagi untuk menjadi berkat. Ninipe itu harus diselamatkan, nini Tuhan. Jona isuruh hujai. Pertobatan terjadi, mereka diampuni. Haleluya. Inang bapa, hubatta haganupan. Anggo iondoskon Tuhan, pertobatan, anugerah, menjadi berkat. Anggo ipardiatei hita, buah daripada pertobatan adalah pengampunan. Pengampunan itu membuat kita memperoleh keselamatan ibagas Yesus Kristus. Halani ai hubatta haganupan, mari keluar dari zona aman. Mari kita hadapi tantangan bersama Tuhan. Mari kita hadapi dan lewati pandemi on bersama Tuhan. Lewati pandemi supaya kita semakin dipakai Tuhan untuk menjadi berkat. Sehat ma ham. Sehat ma hita bani pargoluhanta. Janah Tuhan mamasu-masu, selamat menjadi berkat, huja pe hita marianan. Martonggo hita. Terima kasih Tuhan bani idop ni uhur-Mu. Terima kasih Bapa. Bani hata-Mu na dob ijalo hanami, ase hanami siap mandalankon haganupan horja na iondoskon Ham bennami. Ibagas Kristus Jesus, tarima kasih ma hu Bamu Tuhan. Amen.